ऐसे तैसे मेहरारू मत समझे हमके, समझे? तो का? जबनिया धई रेत लेब, नदीगाड़ू। पियला बहेला कतौ के। अरे, मुझको पीने, पीने से मुझको जीना। हमरे गाँव में रास्ता में सारे सरसों बोई देन जोत के। अरे चमेला, यही काम करता है? अरे, I love you, darling. हम आवत है। I am coming. You fast, you are running. आवत है। अरे हमार करेजा, यही का करत हो? हाँ? अरे, तैं सुन चमेला। सैया मिल ही करिया, अरे चढ़त तिलक फेरवैती, कुंवर हम्म। रह जैती, हे हाँ? सखी। हाँ, चढ़त तिलक फेरवैती, कुंवर रह जैती, हे सखी। हाँ, माई लगे खाती, बहिन लगे सोवती, जीजा साथे सौख पुरवती, कुंवर रह जैती, आयो रे माँ। हे सखी। हाँ, जीजा कमला। साथे सौख पुरवती। ए चमेला, अरे तू आजू यही काम करत हो? चल के हमका बढ़िया से चिखना बनावा। हम देखत तानी का है। अबे नदीगाड़ू ना, मारब ई खुरपिया से तहार जीभिया उतर जाए। और तू दहिजरू क नाती हया के, जवन हमका छेड़े आई हया? हमका ना चीन्हे तू? ए नदीगाड़ू, दूर ही रहा, समझा कि नहीं? अरे, हम तोर करेजा, तोर जान, जाने जहाँ, तोर मनसेधू है ना। जानू कहबा ना, ये चप्पल देखत हया ना, मार कर तोहर दाँत अंदर कर देब कुत्तऊ। कौन है तैं रे? हाँ? बदतमीज कतऊ के, मेहरारू देख नदीगाड़ू पीछे लग गया तू। अबे बोलाई ना अपने आदमी क, तोहर दाँत अंदर करवाई देबे। नदीगाड़ू, पिएला है तू। हमहीं तोहार आदमी, के कौन बोला तू? ए नदीगाड़ू, ऐसे बन जाबा तू केहू के भतार? तोरे मेहर नाहीं है का रे? तोरे माई बहिन नाहीं है का रे? अरे, इतना का कर जाबा तू? हमहीं तो तोर करेजा, हमहीं तोर मनसेधू हई। नदीगाड़ू नाहीं दे। अबे हमार करेजा है ना, ये खुरपिया डाल के अबे कलबला के निकाल देब तोहर करेजा बाहरे। लीद पसरी कुल निसर जाए, दहिजरू क नाती। का रे हे कुत्तवा, केकर बेटवा है रे? हाँ? तोहर कहाँ है? हमका ना चीन्हे तू? नाही रे, सुन पहिले, ऐसन तैसन मेहरारू मत समझे हमके, समझे? तो का? जबनिया धई रेत लेब, नदीगाड़ू। पियला बहेला कतौ के। तोका हम, तोका एक झुलनी ना देवा तो रिसिया, तोका न दुई झुलनी देवा। जो नदियागड़ऊ, अपनी मेहरी क झुलनी देवा, अपने माई बहनी क देवा, समझे? हमका का देवाबे रे? हाँ? हट कुत्ता कमीना कहीं के। अरे तो बार-बार तू काहे का, तू हमार मेहरारू नाहीं हो? हम तोर मेहरारू नाहीं है। अरे तू बात मान ला, तू रिसिया जिन ए करेजा। हम तोका भी ना दुई झुलनी लाइब। और तो जेतना बाबू खेत ना, कुल बेच देब। दहिजरू क ना, पहले तू अपन जब लड़फड़ा लिया, पहले ओकर संभाल लिया, तो ओकर झुलनी का देबा ओकर। और हे नदिया, जौने मेहरारू के ऊपर तू आवाज उठाए हया ना, मुखिया के पतोह है, अगर जान जाही ना, गटैया रेत लेही तोहार। अरे हमार बाबू कब मुखिया बन गया ना, हमका पता नाही चला। नदीगाड़ू, तोहें पता नाही चला? तोर बाप का करत रहे? अबे तोहें इतना मार मारब, जितना शराबी तहार कुल चढ़ी नसा ना, कुल नसा ना, कुल उतार देब, समझ लिहे तू। हमार बाबू टेम्पू चलावत है। टेम्पू चलावत है? तहू जो कतौ जौन हौ एक्का उक्का हाँक साले, भाग। कुत्ता कमीना कहीं के। तू चला, पकौड़ी पहिले बना तू। तू नाराज हउ, हम जानत है। भाग, भाग कुत्ता, भाग। ए, अपना मनसेधू से ना नाराज हो जाते करेजा, चल। अरे हे सुनतिया हो। अरे हे राजा सुनतिया, जल्दी आवा। का है? अरे आवा, देखा हमका छेड़त एक मिला। कौन है रे? ए, है के, के है? अरे राजा। के है तू? तू का करत है? ये हमका ना कब्बे छेड़त बाटे, एका मारा गिराई के। पहले तू, पहले सीधे खड़ा हो। हम सीधा खड़ा ही, हम सीधा खड़ा ही, पहले बात सुन। खड़ा हो बतिया, हाँ। खड़ा ही होई बतियावत ही। तू कहाँ आई है? हम अपने मेहरारू से बतियावत ही। पगलाई मत करे, समझा? पिए के बाद दू घोंट दारू पीला, समझ में ना आवत कहाँ है। तू के है? पहले बतावा, हमरे मेहरारू जहाँ तू आई है, तुहार मेहरारू देखात हउ? तब केकर मेहरारू है? तोहार दिमाग ना ठीक बा। सुनत का रे, तैं पहले बता, तू चुप रह। घरे गाँव क इज्जत रखत है। चुप रहा, पहिले हमें पूछे दे। हाँ, पूछा, पूछा। ई बता, तोर कहिया दू मनसेधू होई है? हम एक के ए! गाड़ू हो। अबे उतनी देर तक बोले ना, हमारा आदमी आई बा। मारब ऐसा चपले चपले, तोहर दिमाग ठंडा कर देब। हमारा मेहरारू तू बहकाई दिया, हमार मेहरारू। अपन मेहरारू देखबा? रुका, पहले हमार बात सुना, पहले हमार बात सुना। ई बतावे, हमार मेहरारू हमार पूजा करती, आज चप्पल उठाई देत। तोरा ना दे, तू के यार, तू हमरे मेहरारू के बीच में काहे है भाई? तू काहे? इतना पी लेबा त ऐसे बोलबा कुल अटपट। अपन मेहरारू देखबा? देखा, हम नशे में नाई। एका चीन्हत है? तू लागत है नशे में बाटा। हाँ, हम चीन्हत है। एका चीन्हत है? हाँ। केकरे घरे का है? यही गाँव क हैं। आय मोरी मम्मा, तोहरे शरम ना आवत, दहिजरे क नाती, तू गाँव के मेहरारू बिटिया छेड़त हया? अरे जा। आज ही अरे मुँहे कीड़ा पर आई। ई बतावा। तू गाँव के मेहरारू ए। कैसे है कि तू हमार मेहरारू है ना? हमसे बतिया। ए। आज तू ये आई है, काल केहू बहन बेटी लेके और जाबा? केहू बर्दाश्त ना करे। देखा भाई, मैं बस सुन। अरे, तो उनके फलाने बाबा के नतिया हन का? हम जाके इनके मेहरारू बुलाई। ना, तू जिन जा, तू जिन जा। पहले मैं बस सुन। ए, हम तो हमारे रात में मैं कहीं दूसरा मत करूँगा। अरे, तोहार मेहरारू ना यहाँ। अरे, हमारे मामा बोला, मेहरारू ना चीन्हब, हमार रोज पकौड़ी बनवत, मुर्गा बनवत, मछरी बनवत, तू ना बना, तू का? बोलाऊ ना, डंडे से मारे, वहाँ तोहार मेहरारू। समझा, बोलाई का? ए, बहुत होई गे, बहुत सहूलियत से बतियाई ले। एका घेराई के हम बताओ थे, सुन पहले। चला, हाँ। ई देख, जवन गौंवा के खरपत्तू लाल नाहीं रहन? हाँ, हाँ। खतम ओनाई सिंह का? हाँ, खरपत्तू, खरपत्तू, ओनही क लड़िकवा हैं। हाँ। और जाए तो लागत हैं। ये जेठाउर लागत है ना, हाँ। तो जाए के उनके मेहरारू, ए, रुका, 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 तोहार मेहरारू बोलवावत ही हम। अब हम मेहरारू का तू जाए के उनके मेहरारू पर सुनावा। कैसे भतार रखे हो अपन, दारू सारू पिए जहाँ मन तहाँ चर्चा करत हैं। अब बड़ा जल्दी जाओ। मत करो। अरे मार, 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 मार। रुकाई सारे, हम ना मनबे, हम मेहरारू सामने इज्जत रख, तुहैं समझ ना आवत है बे। अरे, तू हमका मारत है। तू बड़ा पिएला हमें समझा, ऐसे ना पीत हम। तोहार हिम्मत कैसे बे? तू हमका मारा, हमार मेहरारू कहाँ भेजा है? आवत तोहार मेहरारू, होश मा होई जाबा खुदई वहाँ। और ज्यादा जिन बोला, कहीं हाथ लगाउब वहाँ। लगाओ बे, मरबे तू हमका? मारा, मार ला, लेकिन हमरे मेहरारू ऊपर से गलत निगाह हटाई दे भाई, ई सही ना यार। हाँ, हटवाई दे, हटवाई दे। तू अपने मेहरारू के खेते में काम करत रहा है, हमका बता बे। अबे मतलब नशा तोहार उतरत ना बाटे, फिर मारब बहा। हम नशा नहीं करते, ये टॉनिक पियत है। एका तू नशा कहत है। टॉनिक खेते की आदमी पियत है, बतावत है हमें। हम तो सड़किये धई के आवत रहे, कुछ सड़किये बोई दी है, तू कुछ और कहे है, छोटका चीन्हत यही तोहार भतारी है। हाँ। आज तबे का मैं छेड़त यहाँ। देख, अरे हम दूसरा खा, चीन्हा को। ई तू कहाँ रहत है, कुछ पता रहत घर? अरे, हमारा दुद्दू मेहरारू है, हमें पता ही नहीं चला। ए, बेवड़ा इंसान, दुद्दू मेहरारू, हम थार मेरे तोहार। तोहार बहुत इज्जत रखत हई, भाई समझ ला कि चीन्हा खा। बेवड़ा इंसान, का ये तू कर रहा? अरे तो हम सड़क धई के आवत रहे, हम तोरे संगे का करत रहन? के? ये। अरे बेवड़ा, इधर आ, इधर आ पहले, इधर आ। तोहार दिमाग खराब है, वो हमार जेठाउर लागत है। तो ये ठीक है। अरे बेवड़ा, उनके साथी उनकर औरत रहीन, जौनपुरिया भाभी, जौनपुरिया भाभी। अच्छा, जौनपुरिया भौजी रहीन, तो बताओ जे, भौजी पालागी। नदी के आड़ू नहीं था, पालागी। अब यही का पालागी करत या, उड़ जा। बहुत इज्जत के है भाई आज दोबारा अइसन केहू मेहरारू बिटिया बहनी संगे छेड़खानी मत किया, गलत बात है। लाठी के। तोहरे मुंह निहारे केवल, घरे गांव सिर्फ। हम जानत ना रहे, इनका बहुत मार मारी थे, बोलन कि जौन हम गांव देश के हैं। ठीक है, कतउ ओही खेते पर रहबे, कतउ ओही खेते पर रहबे, ये काम बात तो मारत हमार नाक कटाई देता है। ए भाई। अच्छा बतावा, तू घरे लिया के चली जाबे, पहुंचावे पड़े? ए। समझाइ लू अपने भतारे के, आज के बाद अगर गांव में अइसन छेड़खानी केहू बहनी बिटिया संगे किहेन ना, हम एनकर दांत धइ उपार, जबान एनकर खींच लेबे। नहीं दीदी, छोड़ा, जाए दे। ए, का बताई इनका, हम तो मार नाक कटाई दे। चल तू, चल। चला, ए भाई, अरे बाजी तोरा पिंदे तो न तो अरे चल तू घरे पिया, अपने घरे पिया। ई समझ ला ना, तोहरे गांव देश के मनसेधू रहेन, अगर हम पहिले जाने होइत ना, इन्हें इतना मार अरे हम मारे ना। पहचान लिहे। तू पहचान लिहे, लेकिन हम नहीं पहचाने, गलती रहे। एक की हूँ, जब हम ना आए रहे, तब धुने हो तू कायदे से। अरे, त हमें का मालूम, हम तो सोचे अंत क बेवड़ा है, केहू हाथ उठाए ठीक ना, अगर जानत होई गाँव के हैं ना, अगर गाँव के बहन बेटी के ऊपर केहू आवाज उठावत ना, उतना हम ओकर हमरे बाप का ठिकाने लगाई देबे। अच्छा, चल भले इनका तय घरे सबक सिखाई देखी। पहले उ छोटकी मनई घरे पहुँचा ले से ना, देख ले ओका मऊ। तू देख ला और समझा दिया उनके बाप से कहि के, दोबारा अगर ऐसे केहू बहन बेटी के ऊपर आँख उठाएन, तो उनकर आँख निसार लेबो। अरे, उनका मेहरारू खुदे समझदार बाटे। हाँ, जा। नाक कटाई देत हमार। जहाँ तो लतिया से नाहीं, लतिया हो सही होता। हम क्यों तो कमाई? कमाई? चल बस नहीं घरे। चल, 10 दिन खाना पानी बंद कइ दी तोहार ना, सही होई जाबा।